Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe, ján ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Hwɛtɛ́wǔ Hunsa nyǐkɔ ce nɛ́, bɔ lě mi ko ɖo mimɔ gbɔn wɛ ɔ́, azinkan Divine Connection Worldwide tɔn jí é wɛ un ɖo xó ɖɔ nú mi sín wɛ ɖo hwɛdo ɖo égbé. Nyɔ̌nuzángbe azǎn 12gɔ́ e ɖo nǔxwásun xwe 2022gɔ́ e mɛ mǐ ɖe é tɔn mɛ ɔ́, nǔ ɖé jɔ ɖo Sokoto ɖo Ahɔnlin sín totaligbé dɔ̌n. Étɛ́ ka jɔ? Ɖyɔ̌vǐ ɖagbe ɖagbe e mɔ wɛ mi ɖe énɛ́ ɔ́, nyǐkɔ tɔn nɔ nyí Deborah Samuel. Sɛ́xwé tɔn mɛ j'ayǐ, wɛnsagun Mawu tɔn lɛ́ɛ xo kpɛ́, bó kpa susu nú Mawu, ɖó ɖyɔ̌vǐ ɖagbe ɖagbe e mɔ wɛ mi ɖe énɛ́ ɔ́, é yi xwé. É dɔ́ amlɔ ɖo Mawu mɛ. É nyí nǔ bó vɛ́ wǔ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌, ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ lé nɔví mǐtɔn Deborah Samuel ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá yi mɔ ɛ fɛɛ. Lě e nǔ ɔ́ jɔ gbɔn bɔ é wá nyí Mawu yísútɔ́ é ɔ́, é wɛ nylá kpɛɖé bɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú. Vǐ xwe 23 mɛ ví énɛ́ ɔ́, kplɔ́nyijǐ bɔ alavɔ ví wɛ é nyí, ɖo kplɔ́nyijǐ alavɔxwé Sokoto ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɖokpó, bɔ yě wá jɛ xó ɖɔ jí ɖo gbɛ̌ta WhatsApp tɔn ɖé jí, bɔ azɔ̌mɛví gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ Coran sín wěma ɔ́ sín akpáxwé lɛ́ɛ sɛ́ dó WhatsApp sín gbɛ̌ta ɔ́ mɛ jí. Deborah byɔ́ nú yě bó ɖɔ: Mi ma sɔ́ bló mɔ̌ ó, ɖó fí e mǐ ɖe ɖo fí ɔ́, awǐi wɛ jɛ ajo bɔ tɔ wá hwɛ gbé. Mǐ wá wǎn hwɛ ǎ, ajo hwɛ wɛ mǐ wá. Nǔ kplɔ́n gbé wɛ mǐ wá ɖo fí. Mǐ tɔ́n Mawuxó ɖɔ gbé ǎ. É cí ɖi yě kún se ó, bó lɛ́ vɔ́ ɖo nǔ ɔ́ bló wɛ jɛ́n wɛ jɛ́n wɛ. É cí ɖi xó ɔ́ wá dɔn hunnyahunnya kpɛɖé wá, bɔ Deborah ɖɔ lé Jezu ɔ́, é ɖo aga nú ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ yětɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mahomet é. Nǔ e mǐ se jɛ nukɔn ɔ́ nɛ́. Amɔ̌, ɖěe mǐ lɛ́ lɛ̌ xá wɛ bó nǔ dó ba wɛ kpɛɖé ɔ́, mǐ lɛ́ wá se ɖɔ lé é kún nyí ɖɔ mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ wɛ é ɖɔ ó, ɖó é ɖɔ ɖɔ lé, oo, malɛnu lɛ́ɛ sín ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ e è ylɔ́ ɖɔ Mahomet ɔ́, jaklayɔ́ ɖé kpowun wɛ n'i, axánsúnxó ɖé kpowun wɛ n'i ɖe jǐ. È zun azětɔ́ sín nɔ. É ko kpé bónú è nǎ sɔ́ mɛ nu. Nya e kpó é kpó ɖo gbɛ̌ta ɖokpó ɔ́ mɛ bó ɖo kplɔ́nyijǐ alavɔxwé ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě zlɔ́n kpowun, bó yi ɖe e tɔ́n, lobo nyi klohwan d'é káká bɔ é kú, bɔ é kpé ǎ. Yě lɛ́ vɔ́ yi ba mɔ̌tofɔ, bó bɛ́ kɔn dó jǐ tɔn, lobo dó zo agbaza tɔn. Ahwan yi dó sú gudunɔ tomɛ. È tá wá ɖɔ mɛɖé má ɖo fí. Mǐ ná ɖɔ, un jló ná ɖɔ nǔ ɖokpó. Sín hwetɛ́nu wɛ è ko nɔ sɔ́ to ɖěvo sín sɛ́n bó nɔ́ ba dó to ɖěvo wú? Tomɛ fí ɔ́, malɛnu lɛ́ɛ, yě mɛ malɛ makpotoe e ɖo énɛ́ bló wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, yě nɔ ɖɔ ɖɔ lé Jezu ɔ́ lé ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpowun wɛ é nyí. Nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, Jezu ɔ́, Mawu wɛ é ka nyí. Malɛnu makpotoe yětɔn ɖɔhun nabí wɛ mǐ mɛ yisɛnnɔ lɛ́ɛ ka wlí, lobo nyi klohwan dó káká bɔ é kú, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ dó zo agbaza tɔn ɖó nǔ énɛ́ nu kpɔ́n? Nǔ ɖé wɛ zɔ́n ya. Ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, taglomɛ mǐtɔn kpé. Mǐ ɖyɔ́ taglomɛ mǐtɔn kpódó zunkɔ́ kpó ǎ. Un ɖó xɔ́ntɔn sukpɔ́ bɔ yě nyí malɛnu, bɔ mǐ nɔ ɖɔ xó sín. Yě tunwun ɖɔ lé un kún ɖi nǔ ɖo kpɔ́ kpó émí kpó hǔn. Yě má ka nɔ fí ɖě gbeɖé bó lin tamɛ bó ɖɔ lé mí ná sɔ́ klohwan bá yi bá hu mì ná nɛ́. Nǔ ɖě nyí mɔ̌ ǎ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yisɛnnɔ wɛ mǐ nyí. Mǐ ɖi nǔ mitɔn, mǐ ɖi sinsɛn mitɔn ǎ, bɔ mǐ ɖó acɛ bó ná ɖi nǔ e jló mǐ é, bó ná ɖɔ nǔ e jló mǐ é. Ɖó midɛɛ lɛ́ɛ mi nɔ ɖɔ nǔ e jló mi é dó sinsɛn mǐtɔn wú, có mǐdɛɛ ko ɖɔ xó ɖě nú mɛɖé ǎ. Bɔ ani wɛ zɔ́n bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ma ɖó acɛ mɔ̌kɔtɔn ǎ? Xó kanbyɔ́ kwín wɛ. É ka yi kplɔ́nyijǐ bɔ alavɔ ɔ́, nǔ e è nɔ nywɛ́ wɛ nyí vɛ́ dó. Abǐ yě ko ɖyɔ́ takpɔ́n e ɖo taká yětɔn mɛ kpódó lǐyó kpán kpó, Debóla ma tunwun nɛ́, xwétú wɛ é ná ɖɔ xó gbɔn mɔ̌ a? Énɛ́ ma dín ǎ cé? Nǔdóbíba mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ wá ɖo mimɔ wɛ ɖɔ lé tota 12 tíin, bó ɖo Awɔnlin gbé ɔ́ jí dɔ̌n, ɖo Awɔnlin sín to ɔ́ sín taligbé dɔ̌n, bɔ è yi sɔ́ malɛnu kpǒtóé sín hwɛɖɔxɔsá ɖé lɛ́ɛ sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ charia wɛ nɔ ɖɔ xó ɖo fínɛ́. Charia wɛ nyí sɛ́n yětɔn, bɔ hwɛɖɔxɔsá énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛɖiɖɔ yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖo aga nú hwɛɖiɖɔ to ɔ́ bǐ tɔn ɔ́. Bɔ un jló ná kanbyɔ́ ɖɔ: Tota 12 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ényí yě jló ná tɔ́n sín Awɔnlin to ɔ́ mɛ, yě nɔ tɔ́n sín ǎ? Dandan wɛ ɖɔ yě ní nɔ fínɛ́ a? Bɔ nɛ̌ ká gbɔn bɔ sɛ́n ɔ́ ɖě ná tíin nú mɛɖé, bɔ ɖěvo ná tíin nú mɛ ɖěvo? Éǒ, nǔ énɛ́ sɔgbe ǎ. Nǔ ɖɔ nǔ ganjí ɔ́, sɛ́n ɖokpó ɔ́ wɛ ná ɖe nú mɛ bǐ xwíí. É ɖɔ è nɔ bló nǔ gbɔn mɔ̌ wɛ ɔ́, Awɔnlin to ɔ́ sín afɔngókɔ ɖě e yisɛnnɔ lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖe ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ lɔ, yě ma ná jɛ awǎn nyi dó hu malɛnu lɛ́ɛ jí a? Éǒ, mǐ gbɛ́, hɛn sɔ mɔ̌ ǎ. Nukún mǐtɔn ɖo te, bɔ mǐ nɔ́ lin tamɛ ganjí. Ɖé un jló ná kan nǔ ɖěvo byɔ́. Ényí mi ɖó nǔgbígbá ɖo taká mɛ, lobo sɔ́ nǔgbígbá énɛ́, bɔ é ɖo ta towe bɔ mi ɖo azɔ̌ wa ná wɛ, bɔ mɛɖé kɛ nu d'é wú ɔ́, bónú mi hu mɛ ɔ́, nǔgbígbá ɔ́ nɔ húzú nǔjlɔ́jlɔ́ wɛ a? Alǒ nǔgbó e mɛ ɔ́ ɖɔ, bɔ mi nyi awǎn d'é ɔ́, nú mɛ ɔ́ ɖɔ nǔgbó, bɔ mi nyi klowán d'é bó hu i bó dó cyɔ tɔn zo ɔ́, énɛ́ ɔ́ nǔgbó ɖě é ɖɔ ɔ́ nɔ húzú adingban wɛ a? Mi lɔ ko yi ɖe go kpo, lobo hwɛ́n wǐ. Na lɛ́ ɖɔ nǔ ɖěvo. Ényí mǐ nyí mɛ bó yi kplɔ́nyijǐ bɔ alavɔ ɔ́, bɔ mǐ jló ná ɖɔ xó nú mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó kpó xókwín kpó. Mǐ má tlɛ yi kplɔ́nyijǐ alavɔ ǎ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó kpó xókwín kpó wɛ. Ní nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, é má jlɔ́ ǎ ɔ́, a nǎ ba xógbe ɖě a nǎ dó ɖɔ nú mì ɖɔ é kún jlɔ́ ó lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ ba xógbe lɛ́ɛ bó ná tínmɛ nú mì ɖɔ nǔ élɔ́ jlɔ́ ǎ, élɔ́ jlɔ́ ǎ, élɔ́ jlɔ́ ǎ, élɔ́ jlɔ́ ǎ. Bɔ ényí a ɖu ɖ'é jí ɔ́, na kplá we bó yi jɛ ahan nú we, bó xɔ nǔɖuɖu nú we bɔ mǐ ná ɖu dó kpɔ́ bó ná alɔ mǐɖée. É ka nyí ɖɔ nyɛ ɖu ɖ'é jí ɔ́, a nǎ kplá mì bó yi xɔ nǔɖuɖu nú mì, bó jɛ ahan nú mì, bɔ mǐ ná ɖu bó ná alɔ mǐɖée. Yerubáal! Mi jó Baalu dó bónú Baalu ɖésú ní bó fun ahwan nú éɖée bó. Ala wɛ ɖɔ è ní fun ahwan dó ta émítɔn mɛ a? Bɔ Mawumɛ e ka nyí ɖɔɖayǐɖɔtɔ́ mitɔn é ɔ́, Ala wɛ é nyí a? Mawu wɛ éyɛ nyí a? Bɔ è nǎ fun ahwan dó ta tɔn mɛ a? Mi nɔ jó Mawu ɔ́ dó bónú ní fun ahwan ǎ. Mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ Jezu ɖo aga nú Mawumɛ mitɔn. Éyɛ ɖɔ mɔ̌, nú é má nyí mɔ̌ ǎ, mi bo jó Jezu kpó Mawumɛ kpó dó bónú yě mɛ we lɛ́ɛ ní fun ahwan dɔ̌n bó. Étɛ́ ká kan mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, bɔ mi ná hu ɖyɔ̌vǐ mɛtɔn? Amɔ̌, má ɖɔ nǔ ɖokpó mɛ, anǔmɔ́nɔ ɖe alɔ dó lɛ̌gbágó mɛ é wɛ. Gáɖágáɖá mɔ̌ wɛ é ná nɔ, bɔ mi ná nɔ nú énɛ́. Mi hu mɛ kpowun wɛ. Nǔ e ɖo tagló mitɔn mɛ bɔ mi dó hu mɛ ɔ́, é húzú nǔgbó ǎ. Adingban wɛ. Mɛɖé nɔ wa nǔ gbɔn mɔ̌ ǎ. Mi ɖyɔ́ jijɔ. Xó ce ɔ́, un ka ná ɖɔ ɖɔ lé, Debóla ɔ́, é yi sɛ́xwé tomɛ. Bɔ mi mɛ e ka ɖo nǔ mɔ̌kɔ́tɔn wa wɛ, mɛ e ɖo nǔ mɔ̌kɔ́tɔn wa, alo mɛ e ko ɖó tamɛ linlin mɔ̌kɔ́tɔn ɖɔ émí ná nɔ hu mɛ ɖě ɔ́ ɖó nǔ ɖě é lin ɔ́ wútu. Mɛ ɔ́ tó yisɛnnɔ wɛ é nyí a? Ɛndu lɛ́ɛ sín sinsɛn wɛ é nɔ sɛn a? Malɛnu wɛ é nyí a? Alo vodúnnɔ wɛ é nyí a? Bó ɖo linlɛn mɔ̌kɔ́tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ló kó kpa ká dó afɔ. Nǔ e ɖɔ wɛ Debóla ɖe ɔ́, alo nǔ e Debóla sɛn bó kú é ɔ́, bɔ mi hu i d'é nu é ɔ́, é wɛ mi ló kpo hɔn yi su. É má nyí mɔ̌ ǎ, é ná fyɔ́n mi hú jɔngli. Zǎngbetɔ́ ɖaxó ɔ́ nukún mɔ zogbɛ́n. Mi nɔ mɔ ǎ, énɛ́ mi ka ko mɔ nɛ́. É jló mi hǔn, mi bó jɛ gǔdo ce bó wá hu nyɛ ɖésú. Ɖokpó jɛ́n è nɔ kú, é ɖo awǎ.